Haleluya. Zabuli eya 27. Zabuli eya Daudi. Mukama nugwo musana gwange n'okujunwa kwange, araha ou ndatiina? Mukama nigo maani ag'obwomeezi bwange, araha alintukumiza? Abakora obubi obu banyiziriire okulya omubiri gwange, nibo abanyanzigwa bange n'abanyakunnoba, baayesiitara baagwa. Ihe noobu liriba nirindamagira, omutima gwange tigulitiina. Obulemu noobu buraaba bunyimukiriire, kandi nimwo obu ndiguma omutima. Ekigambo kimu eki nsabire Mukama, nikyo ndaserraga, okwikara omu nju ya Mukama ebiro byona eby'obwomeezi bwange, okurora oburungi bwa Mukama, n'okukaguza mu yekaru ye. Baitu omu kiro eky'obujune alindinda omu nsita omu nju ye, omu heema ye omunda nuho alinsereka, alinyimukiza ha mwandara. Kandi hati bunu omutwe gwange gulinyumizibwa haiguru, okukira abanyanzigwa bange abanyehinguliriza. Ndihonga omu heema ye ebyonzira eby'okukyanganuka. Ndizina, ego, ndizina eby'okukugiza Mukama. Hurra, ai Mukama, obu nkunga n'iraka lyange, kandi onganyire ongarukemu. Obu wangambiire ngu, muserre amaiso gange, omutima gwange gwakugambira ngu, amaiso gaawe, Mukama, ndagaserraga. Otansereka amaiso gaawe, otambinga omu kubiihirwa. Niiwe wankonyeraga, otanaga n'obu kwakuba okunsiga, ai Ruhanga ow'okujunwa kwange. Taata na maawe bansigire, baitu Mukama alingarukamu. Onyegese omuhanda gwawe, ai Mukama. Onyebembere omu muhanda oguterekeriire habw'abanyanzigwa bange. Otampayo hali okugonza kw'abanyanzigwa bange, baitu bakaiso ab'ebisuba banyemeriireho, n'abo abagamba eby'okururuma. Nakugwire ensazi kakuba ntaikiriize kurora oburungi bwa Mukama omu nsi y'aboomiire. Lindirra Mukama, garukamu amaani, ogume omutima. Ego, lindirra Mukama.